Halito, the Choctaw Language Program would like to present the characters from the Chahta Anno̱pa Isht Áyikhana I̱ Hina Oshi curriculum. These characters were inspired by different Choctaw legends, tales, and beliefs. Their names, appearance, and the cultural items give each character a rich cultural background and create a fun, safe learning environment for young language learners who come from the same communities as the characters. Shawi hohchifo yat Issi Nakni. Shawi hohchifo yat Shawi Homma. Chola hohchifo yat Ishtika. Koni hohchifo yat Tolba. Loksi hohchifo yat Shíma. Chokfi tík hohchifo yat Síta. Chokfi nakni hohchifo yat Bíta. Nita hohchifo yat Lowa. Chinisa tík hohchifo yat Chini. Chinisa nakni hohchifo yat Isa. Fani hohchifo yat Yopisa. Okfochosh hohchifo yat Hi̱lh Hi̱lh. Issi hohchifo yat Lapish. Nashoba hohchifo yat Wóha. Shokha hohchifo yat Chocho. Kinta hohchifo yat Tóli. Yo, yo, weha, yaho, yo.